Pea kua feafeaʻi leva siʻi temi ʻaeni Enzo? ʻI te temi leva ʻaeni mole kei hau faigataʻaʻia ke feafeaʻi, ke tau mo matou, neʻe ko te koga pe neʻe matou fakahoko ʻi te tahi temi, neʻe ko te pena ʻo tomatou faleako. Neʻe mole kei feʻauga ia te foʻi falā neʻe tuku mai mai te DEC ki te fakamaʻa ʻo tomatou faleako, pea neʻe ko te maʻu fānau pe, neʻe matou toʻo leva ia te tonu, ʻaki pe ia te laumālie ke matou tokoni ki te koga meʻa ʻe nofo ai tamatou ʻu fānau, ke matou haga ʻo fai tamatou kiʻi kumi maʻuli, ʻo fai ala la tamatou fili ia te ʻu hahaʻi ke olo ake ʻo fai ia te gāue, ia te pena ʻo te faleako. Fakamālō atu Enzo, ʻe au fia fakalavelave atu leva pe koteā ia te ʻu fakatuʻutuʻu gāue foʻou ʻa koutou ki te taʻu ʻaeni. ʻUhiga ki te nofo ʻo te maʻu fānau, hage pe ko taku tuku atu ʻanānai Kasoa, ʻe fakalogo pe matou ki te koga ʻe feala ke tuku mai e Sofia pea mo tana kau faiako. He kua matou nofo matou maʻu fānau Vaitupu ʻi te laumālie ʻae, ʻe matou tokoni anai ki he gāue ʻe natou fia fakatuʻutuʻu, kaʻe ki te teuteuʻia ʻo te faleako, ʻe mole toe ʻamusiage matou ke matou toe fai. He mole ko he gāue ia ʻa te maʻu fānau, kapau neʻe fai ia ʻaho, neʻe ko te tahi ʻaia laumālie neʻe nofo ai te ʻu mātuʻa, pea mo te ʻu kui ʻa tatou, ʻa matou. Kaʻe ki te temi ʻaeni ʻe mole kei feala ia, he kua mahino ia kia matou ʻe feala tona fai te gāue e te potu ʻo te DEC. Pea mo te puleʻaga. Mo te puleʻaga. Io. ʻE feafeaʻi leva Enzo, ʻe mahino mai foki te kiʻi koga foki la ʻaeni fakamoʻoni puipui ʻo te maʻuli haohaoa ʻo te kiʻi fānau, te kiʻi assurance foki, ʻe feafeaʻi ia te faleako ʻaeni ʻo Vaitupu? ʻE fai pe ia te ʻu kole ʻi te kamataʻaga ʻo te taʻu fuli e te potu ʻaeni ʻo Sofia takitaki, feia pea mo te komite. He tonu ke mahino ki te maʻu fānau, tāfito te tau mātuʻa ko tana ʻu kiʻi fānau, ko te puipui pe ʻaia ʻo tana fānau. Pea ko te tahi koga, kapau ia mole toʻo ia te koga fakaʻui ko te assurance, ka hoko he koga ia ʻe, pe ko he olo mamata ʻi he faʻahi, ʻe feala ia ke tokovia ki te kalasi fulifuli. Ke nonofo fuli natou, he ʻe ʻi ai te ʻu toe ʻe mole hanatou cotisation. Kaʻe kua fai pe te ʻu kole, pea ʻamanaki la te ʻaho nei kua lagi feala pe ke ui kua katoa ia te faleako ʻaeni ʻo Vaitupu. Fakamālō atu Sepeliano. Enzo, ʻe ʻi ai ia he ʻu puani ʻe feala ke kehe ai foki ia te faleako ʻaeni ʻo Vaitupu mai te faleako ʻo Fatima? ʻI te taʻu leva ʻaeni, kua ʻi ai leva te fetogi neʻe hoko, kua hake leva ia te CE2 ki Fatima. Kaʻe ʻi ai tona tōtō foki leva ki te faleako ʻaeni ʻo matou, he mahino kia koe Kasoa, ko te budget ʻo te faleako ʻe fakalogo ki te kauga mali. Pea ko te taʻu leva ʻaeni, kua ʻi ai foki leva tahi kalasi ʻe kua hake ki ʻuta. Pea nofo leva ia matou ʻi Vaitupu, kua veliveli leva te kiʻi vaega falā ʻae tuku mai.